Poli ia sembeng tite one ntaung ata laun, weki agu wakar gami. Poli widang ata dia, poli pati ata jari, wiga mangan lonto one ntaung 2025 ho. Ngai bolek loke, ngai baca kentara. Wiga main tu mai kut tinghang ise empo, ise ema agu ise ende. Nggitu kole hi ende Rina. Nggitu berta dami ya kena Rensi. Ite, ai ho kali ia cai dite. Ai ami ngasang kesa, ngasang poli ia peang benta, ho cai dite. Nggitu kole sema. Ho tuak dami kut kapu ria dite. Roya ongkana, Amang. Ho tuak dami kapu dite, ya. Asa ke? Yo. Ai nggitu ngasang kesa, ngasang amang, ngasang ase, tair maniko, nggitu kole tair ngasang ase ata sua. Nah, di gua. Terus. Nggitu kole tae de ngasang anak. Bunge tamaya kacama, nggitu kole kami ngasang anak ho. Ini keluarga misa untuk undang. Ai ite ho ite ga, can taung ata laun, tahun 2024. Ise ma terga maniko. Agu ise ende, empo te ngasang anak. Nggitu perten ngasang wote. Poli ia sembeng tite one ntaung ata laun, weki agu wakar gami. Poli widang ata dia, poli pati ata jari, wiga mangan lonto one ntaung 2025 ho. Ngai bolek loke, ngai baca kentara. Wiga main tu mai kut tinghang ise empo, ise ema agu ise ende. Nggitu kole hi ende Rina. Nggitu berta dami ya kena Rensi. Ite, ai ho kali ia cai dite. Ai ami ngasang kesa, ngasang poli ia peang benta, ho cai dite. Nggitu kole sema. Ho tuak dami kut kapu ria dite. Roya ongkana, Amang. Ho tuak dami kapu dite, ya. Yo, panitia, bang bebas tite ame olamia, kukut naik itu keta, ata mese keta ngasang kesa, nggitu kole ami ya. Kuado anak do kita sambil mangreta. Holan itu anak. Yo, nggitu kole ngong ite ngasang anak. Bisa beta. Nggitu yo. Te hang kolang dise empo. Empo gami, nde dise ma agu ma dise ma ata kan empo dite. Juga ma kisa ho tuak dan kita ngaji sama lain kita kapu tite lami, kapu weki, kapu wakar. Yo. Yo. Iyo, itu dia, saya. Dari anak gua, orang dite. Ho kudut kami mai. Dari anak ise ende agu ise empo tu. Ho kami kut saksi sama lain, tengah sana kut te hang kolang ni. Boleh kami mai, tak boleh orang karang sih, kepok. Mat hanang pe nang kalisa anak lo koniasa. Ya anak pe. Ai poli ia herbal kae me. Kut one mai ngasang ate nang ise. Ise ende, ise empo. Ai ko dia keng belakang keletong eh. Iya. Bisa ina sehat. Yo, Valeria ngasang, apa namanya, ngasang kesa ngasa matai. Talang suan kole, ngong ite ase kae ata ya. Toto torok ya kunci ini ya yo. Oke. Ai kut tinghang ise ema, ise ende, Labanga, Nde Rina, Alusta, Yaris. Jadi ya, terus nggak bisa melai, ngong ite ngasang ase kae wiga. Ho tuak dami kapu dite. Iya. Maria. Iya. Dua sama ya sinane kedua logo pokoknya kelima gitu ya apa yang ukur dengan bapak. Wali di arah wali te, ngaji dite, sama dengan ngasang anak, ketika kole ite, sama tuh, sama kiri, sama golo, sama pembahas, sama juga, ini, naik canggih, kata naik, kalau minyak sana, ai gute, orang tingkah konde. Boleh selama itu tan tingkah. Tingkah konde. Boleh. Sini, sini, main, sini. Boleh sih, boleh. Iya, Bapak, sini, main, sini. Tinggal de de ko. Toe de kaya, ai bukti kali mo ni ako, bukti ni ako, bukti ko. Sagete. Niane sala tercang ko manuk lale. Cair maniko. Lawang Bapa Lando, Lori, gitu kole. Joget. Lawang ise hotem de ipar hawa res. Ai dami orin ata kema nde tadi Siana koen. Etan tenga soban cucu lawang sempong. Ai can taun ga ata laun taun 2024. Ite poli si mede, ite berkak kami. Poli bilang ata di'a, poli banting ata ngaring. Diga ami lonto eta 2025, kami ngai boleh kinok e ngai baca kita. Hina te. Ndai te Siana koen. Lawang sempong. Nara te, weta te sinara. Gitu kole te benas lawang Siana koen. Ko kita de manuk lale tingan kolang sule. Ole taun 2025. Eme mangas ngasan di bapak dami. Bapak kira te molo ko lonto selama beo kae. Kati nga ase kae beterna ame bana. Ne kali kotor te cungkul situ ba. Bang situ kue kali. Jujung bongkong tong susa lebar lawan bang kalau kalau sus. Na caman ta mangas ngasang ga. Bapak kira te molo. Kita sekalian kali kan, mati kata kami. Kuti bapak kami lonto taun 2025, naik kan. Bukan tadi, kuti ole taun. Kuti uwa gula, bok leso boleh ko, loke baca ketang, gimana kita tuh, oke, banyak lah, baik itu, lelu. Sampai bang eka. Kuti kita lang kalau pihak ketiak ketiak ke berarti ku mo to kalau kelako pada sipong. Baik, boleh balik ke laki. Pokoknya tanah ini di mana kali laki laki kita rasakan. Ya, pasti ada yang belum ada itu. Anak koe yang ketemu menikah orang itu. Gitu kole. Saya tenang. Wong isana koe, tempo, kau neka pele la koe hati, neka pele. Kau ole sekali. Pinang kolang di ami te one taun 2025. Dari na, dalam tian orang. Boca salang kole, ole bangsa. Ngo hambar mate kae, mola mate toko, ko ong tong potang iring. Ayo nentang masalah. Hau puli ku peribuang kodo bakar de baga nentang dong. Kode salang menurut lain kami di pihak kolang dari na. Labang no ensia tapam. Ngo hau perang tong potang iring kali perang hau de minta dia di bakar dia bakar. Kota di luat gula bel mane dekat cuma kan dekat pala sama kurang dekat koe. Hai mu maaf ya, hai mu baru. Baru minta dia dia baru, dia dia baru. Iku paguk ke neka dia ada toko neka bentar tu. Kau tungga pa'u olo lutu. Kebal petaga semangat. Hitu de tombo mo bate kae, mola mata toko dia manuk lale dengan kolang dia. Lawang noreng. Ota salang kole. Sala manga sanipi. Kole tama ata laun ko. Muni ipi ketilan dengan pokok ketilan yang pokok pengole. Nasi tas kole ngomong itu. Kale kale bang bang. Ko kita manuk lalen. Dengan kolang karina. Lawang noreng itu. Kosong kosong ipi dah itu. Kaku. Yo, ite Mori, ite ata jari. Mori, salang salang manuk lale dami ko. Ai ite puli winta, ite deba, ite jari ngasang ga. Unde kami te sea anak koen dari. Hina te ema. Gitu kole bakta kami dari. Kecil na kisah kena. Tinghan di alam. Mung ide Mori kali. Eme mangas ngasang huku ko bapak dami ate molo no tu molo pentana. Kati nga ase kae beterna lebaran. Mori ne kali godok tu kita. Kong situ jadong kong tong susa lebar lawan bang kong tong. Na cama ta mangas ngasang. Bang kita. Karena tiga kali te. Minta sapian banting tengah itu kami naik canggi tu kaca leleng. Kut koe oles kami todo kongkol, kut tegi uwa gula, bok leso, boleh kolo ke basa keta, umbang ne tata maka badan kula wai di koleu. Kong sampai manggil tangan bapa celeng. Kut tegi te laga lampi yang kecil, kecil, kumbas, bawang, pelaku, pada cipong, paling pada ke makin tata, milakan, paling terasi. Pusat lumpuh kami hawa. Pati kue rane kami ting kene. Ong wua ke wela rami cing, ucapan rami kali uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Bombong kene belok kom se, tangkai kene wela. Sutre boneng one beo gagut, jahat. Mori Yesus de, tegi Yesus Kristus. Sengat lite, gitu lite, jarin, lawang lite, manuk lalen cung ho, amen. Baptis pian. Selamat ya. Kulingnya lagi itu kok. Dari mana? Ole mame manuk lale dengan kolang di ante. Iya, tahu. Di koliste no. Manuk lale dengan sebente yang pakai. Iya. Boleh tahu, ya, boleh tahu. Ini namanya mata. Itu yang berjalan karena itu polisi anak yang berawat karena barang atau Sebentar yang pakai mesin itu. Miane salang ante kaca nalun cepa agu manuk lale ho. Kut tombo kamping meu nde Rina. Nggitu kole meu ema, meu nde, meu empo wan koe etan tua met pamle. Tae ema Niko, ema Nadus, nggitu kole ema Deus. Lawang amit anak do eta tengah soban cucu. Nggitu kole tae ngasang weta, ngasang kesa, ngasang dema. Ata mangerangan bego. Ai ite nde Katarina, nggitu kole ite ema Polus. Ai polis mete de wakar weki kami one taung ata laun, taung 2024 ho. Toe ne mangalelap dewa. Toe bimbar wakar. Di kami lonto kami one taung 2025. Ho de lalong sepang te hang kolang meu, manuk lale, kut benta ngasang dewa wakar, ngasang wakar kami. Ngong meu nde, meu ema, meu empo wan koe etan tua met pamle hitu. Eme manga ngasang iyo kaguak dami, ba weki dami ate te molor kolong te selabak meu kaeng. One taung ata laun, ngong taung 2024. Ema agu nde. Nggitu kole empo wan koe etan tua. Ne kali go ta ketungku de. Ai nggitus ngasang ba weki ata gota bahasa gebike. Ho keta dewa lalong sepang manuk lale. Kut benta dewa ke hang dia wakar nami. Teing hang kolang dia asmi. Porong meu widang keta dia banci keta tengah kami one taung 2025 ho. Kut ami nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles todo kongkol, tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca tara, mbau eta temek wa. Jengok lau wai, wikong le ulu. Kut tegi tela galang peang kete api, kembus wae teku, mboas wae woang, lobok lako bayar cipong paling pada kembak kali menang ita mi lah kami paing ata wase usur dumpu kamar manga. Pangumbu aku bela dami cing aku cakal dami kali. Pangumbu aku kaeng wulang, langkas ko kaeng ntala. Bomok ke ne lokom, serangkan ke ne bela lada. Kutri boneng kene beo ga, jangan sampean tana hitu. Ho, ya, lalong sepang. Teing hang kolang se mai ho manuk lale. Udah bengkecil ngasang wakar, udah bagan. Kalau kubat ku hadus ngasang dewa agu wakar ganu nentang mata laut. Ai ho ngasang korontong, bobo tengil. Hitu de tombo kamping meu ema, meu nde, meu empo wan koe etan tua met pamle, nggitu kole ite nde Rina agu. Ho ca salang kolen. One lalong sepang agu manuk lale ho. Ngong hambor bate kaeng mola meto ko korontong putang iring hitu. Acan tahu nggak tahu. Hau poli ku peribu ko do wakar dewa kami. Tegi dami de kelembaru. Emang iyo kaguak dami, bapak ke dami ate molo ngasang kolong te selabar meu kaeng. Baru neka tungku, neka ligot. Pong ganggang ngasang baru tu neka ligot siu, neka tungku buru, neka langkai masa, neka langkai. Ai no mai gami gutu ata gula wel mane, neka cuma nuka, neka pelacal, neka bet mane, neka bet koe. Hae ngumap ya, hae baru ce. Ni aku kawen nambara. Beko bekin ngasang buah bela cing agu cakal. Dite a nde Katarina agu ema Polus. Ai ho de korontong. Ngong hambor bate kaeng mola meto kali. Pembenta de dewa lo ke ria wakar. Pom hau de tungga parolo hitu. Neka de rojong toko, neka bentar tu. Pom neta kali ga te meu tungga keta parolo lugi hitu. Hitu de tombo hambor bate kaeng mola meto. Ho ca salang kolen. One lalong sepang agu manuk lale. Cala manga ngasang nipi. One taung ata laun ko. Nipi pakilan rampo ka muku, cake ala raya poka pering. Le ngasang nipi daat, jojong gongkol hitu sale balo bang banggor karonsos. Nah, samantang mangas ngasang nipi daat. Tegi toing titong nipi ata dian one a taung 2020. Ho de lalong sepang. Teing hang kolang manuk lale, benta dewa go. Kosor ngasang nipi daat. Kapu nipi dia. Asa ge. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, salang lalong sepang dan manuk lale. Tae ema Niko, ema Nadus, nggitu ema Deus. Nggitu kole lawang ami ngasang anak do. Eta na tengah soban cucu one a. Turunan ema Polus kuda. Nggitu kole tae ngasang nde ema, nde ema go. Ai teing hang kolang dia ngasang ise ema, ise empo. Nggitu kole ise amang Bela, nde Duhe agu ise nde ata telu, nde ema go dan ema Niko. Ho tanga lalong sepang manuk lale, teing hang kolang dia. Mangar-angar ngasang anak dite ema Bela. Nggitu kole a ngasang empo. Kut saksi ce me laing. Teing hemo gumamor le a. Le ko a anak empo dite ema Niko. Teing hang kolang dia de dite. Lawang meu a nde. Wan koe etan tua empo keluarga go. Ho tanga lalong sepang manuk lale. Tegi dami de kali. Por meu se mente de wakar weki kami one mai turunan de Rina agu ema Niko. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca tara, mbau eta temek wa. Kembali neta temek. Kut tegi tela galang peang kete api, kembus wae teku, mboas wae woang, lomo kelako barang sipong paling pane kembak lima ita te mila paing te wase usur lumpu hamar mang. Hitu meu a ema Bela agu nde Duhe. Wan koe etan tua ise pole meu go. Potang manuk lale. Hitu dia ca salang lalong sepang manuk lale. Yo, ite Mori ata bate jari ya, Freddy. Mori. Ho se a lalong sepang, teing hang kolang dia dise ema Polus laman de Katarina, nggitu kole ise ema Bela agu nde Duhe, nde ata sua. Calala tana di Mori, ke cakang keta gawe hitu lalong. Neka ko ite pola-pola, neka ite bara. Tegi dami, Mori. Ho lalong sepang, ho manuk lale. Kut adak lami teing hang kolang se mai ise nde, ise empo wan koe etan tua ise pamle. Eme mangas ngasang kolong bak dami lo te golo keng tana one taung ata lau. Mori, ne kali go ta ketungkus. Pong situ de jojong gongkol hitu sale balau bang bang kaonsos. Na samantang mangas ngasang bawa keta molor. Tegi dami kali ite mo kon titong ke agu toing bawa keta dian, kut ami nai ca anggit, tuka ca leleng. Kut kope oles kami todo kongkol. Tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca keta tara, mbau eta temek wa, jengok lau wai, wikong le ulu. Kong sampai bangko nyerita kembali. Kut tegi tela galang peang kete api, kembus wae teku, mboas wae woang, lo kelako barang cipong paling pada kembak lima ita te mila kami paing ata wase usur dumpu hamar bang. Pati koe dami kali ting koe. Pambuat wela dami kali, ting koe cakal dami kali. Uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng tala. Bomo kena belokom, serangkan kena belakas. Kut repo de one beo. Kut jahan pental. Mori, hitus de tegi. Hitus kesar. Senget lite ngitu le sema isen de. Isen ko wan koe etan tua iset pa'ang le manuk lain tu'ung. Amin. Mata kat dalam tepang, entong. Darai. Ya, itu kali. Jadi kurang mau. Eme leo bai pana. Dia cocok ketek saya musik kalau sinana, ketek saya musik. Garing dah aku tuh video. Ini ada di mana tuh? Dia kita kintin. Eme leo yang nggak lain mana? Eh, ya. Emang tebak anak berarti gede. Nek kita kira tak kui. Ha, kata terus sama. Tahu ya teka tuta. Mati hitam ya bukan pada dia kui. Masuk nak kena. Nah, kalau di kampung kalau kasih makan nenek moyang begini, bagaimana? Begini juga? Dia potong baru ini, masak, baru dia dikasih satu tempat. Sama ya. Cuma dia potong dulu, masak, tapi kita ndak boleh rasa kat itu. Tapi kita di tanah rantau bagaimana kalau kasih? Sama. Yo. Aduh, bom, tadi dia bilang ke kerang ya. Bom, sama saya apa? Kira bilang sate. Ngo, ngo de. Kut bayar dong sama ti hang itu. Tuh. Tapi le, minggu hang adat. Itu ada apa nih? Minggu apa ya? Temen lu? Coklat. Hah? Mame apa iyo? Mame Rona. Mame Rona kan? Eh, ku ngatak saya main. Baru kecil, kecil gerai, oh, ayah. Tuh, nanti ku tuh larang. Bagi lima. Bagi lima. Ah, ada sini. Ni anen salah antara cau lalong bakok. Taen ma Niko. Mana hadus ma Deus. Nggitu kole taen ngasang anak. Hung eta mai bapalando. Nang ata cucun. Kone wayang bisa dite iya mapulu sangge deket aing. Nggitu kole taen ngasang ndema. Ndema go ata mai angan one beo. Nggitu kole taen ngasang anak. Ngasang weta. Etan tenga sopan cucu. One darngo besar itu mapulu sanggu mabela. Nggitu kole taen ngasang ase kae. Ata lonto to ata cilaki one beo. Ai dami oma gunde gempo wan koe etan tua me pa'ang le, nggitu kole ite ande rina betaresi. Ca ntaung dia telang. Me poli se mete de mbaka weki kami, poli widang dia, poli wancing tenggaring. Ho de lalong bakok dami tu la bakok tuka kami, toto nai molor kamping me. Kut wali dia se lami ngasang widang dia wancing tenggaring. Kut nak de ngasang ntaung manga itu. Kapu ngasang ntaung manga. Agu sangged widang dia wancing tenggaring kone ntaung telang. Tumo nami lalong bakok ko. Eh, mangas ngasang kiu gogok dami, babaki dami ate molor golong tundas labak beo kaing. Kamping ase kae weta agu na rame go anak itu. Ole, aguma. Nekali kota ketungku de situ. Ho de lalong bakok. Pakun situ jojong go golong tundus lusa le bela uban banggal boncos. Na cama, ne ntaung mangas sanga, yu ko kete molor. Tegi dami kali meu, pam, toing aku tito, ngata ko. Widang ata dian wancing tenggaring tahun 2025 ko kut ami nai canggih tuka ca leleng. Kut kope oles kami todo kongkol. Kut tegi uwa gula bok ke sa bo le kolo ke baca ko ta kembang neta temek ke wa. Kut tela kalampe akete api ce, kembus wae teku mboas wae woang kelako ko racipong paling pane kami. Bakali me nang ita tamila kami paing ata base usuk lumpung amat manga. Pati koe nenda ni kami, teing koe ya becur. Pangombua koe wela dami kali. Uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng tala. Pembomo ko nenga lokom si rangka ko nenga belala. Nenga tala de kita apa nih? Nengolai ko sudah. Pemtodo ke rangka kami mangko yang ngasai rangkala itu. Ku pintu ku bintas ngasai ngasai kae ane banget. Ho de lalong bakok. Kapu dia ngasang widang dia wancing tenggaring tahun 2025. Nah, ngasang ntaung manga. Hitu de aja comong ngasang lalong bakok ko tombo kamping me mame nde me mpo wan koe etan tua amet pa'ang le, nggitu kole me wa mame lande nuhe wan koe etan tua amet ngasang. Nde mage. Ata pam. Oca salang kole. Ngo hambar mata kaeng mula mbeto ko. Koron tompo tangiring. Ata iku pau kebasanga. Beki agu wakar. Ayo nentang mata laun. Hambar mata kaeng poli iku pau kebasang wakar dewa kami, gami duat gula we'e mane toe cumang dungka, toe pala cala. Hai umat ya hai mbaru ce. Toe lengge mata toe lori. Ho de lalong bakok. Wali dia ngasang iku pribung kodo hambar mata kaeng mula mbeto ko ne entang mata laun. Tegi dami kali re lalong bakok. Ngo mbaru itu penggau de neka ligo siong, neka tuku borong, neka lengge mata, neka lori. Emang asan toso turun data ko seo go data. Baru ngai melacu boy. Bosok nekina. Pang tungga pang ono neka ne ko toko neka mentatu. Ai ko no mai gami kut duat gula we'e mane neka cumang dungka, neka pala salang, neka temang doe, doe tetekoi. Nia tat kabe nambara ben ko makin ngasanga buat bela cinga sakal gami. Eh, mbak. Minta dia de palagi. Ke dewa. Iku pangukem. Pembang keta temok. Neka de rudun toko neka bentar tu. Itu de tobo hambar mata kaeng mula mbeto. Wali dia ngasang iku, agu kepeha one taung nga calang. Sasalang kole, none lorobak. Ngon cala manga ngasang nipi, one taung nga calang. Ngon nipi pakilan ara poka muku cakela, ara poka pering ole, ngasang nipi asita, aja nonggong ngon toni. Silita, silita, silita. Lepoco, so. Ho de lalong bakok. Kut kosor ngasang nipi da'at itu. Kapu nipi. Asa gitu. Yo, ite Mori ate bate jari agu dedek. Mori salam, salam ngasang lalong bakok dami. Ai ite poli semente de yang wakar, uki kami one taung 2024 ko. Poli bilang ata dia, poli bancing ata nggaring, tigami, poli kin loke baca kinta. Lonto lami tandang lima. Ho de lalong bakok dami, kut cura bakok tuka kami, toto nai molor kamping ite. Tegi dami kali kamping ite. Emang ngasak ngiuk agak dami, te molor ko lonto das lawar do kai, mari ne kali koto te tukus. Pangum situ jajang gong tong susa le belau ban banggang beronco de. Ho dia lalong bakok. Kuna caman tau manga ngasana, yuko gau kete molo. Tegi dami kali tet mori to ingong tito ngatako. Kut ami nai jang itu kacale, kopi oles tolo kongkol tegi uwa gula bok leso. Kut mole kolo ke baca ketang, bane tata meko baca kula bagi kolem. Kudu ite tela kalam peang kete api ceke musle te kumbas lewang. Lebo ke kelako kami merah cipong, pen limpa deke mbak lima nangin tata mila kempeng kata pasei. Pati kue dani kami. Ting kue becur. Perempuan ke bela dami cingo cakal dami kali dengan talak keta bang nego lain sutaci. Bombong ke nego belok kongsi. Rangkang ke nego berlada. Langkas koe haeng ntala. Uwa koe haeng wulang. Kut rewo ne beo. Kut jaha petan. Mori, hitus dia tegi. Hitus gesar. Senget lite. Nggitu ne meu empo, meu ende, wan koe etan tu'a ame pa'ang ble, nggitu kole ite ndarina, norensi nggitu koe ite mabla, wan koe etan tu'a anga sangan de ema, agu ata pa'ang ble, man kleng tu ame. Nah, lagi. Ini ada. Coba. Nih, san, gua udah gitu. Eh, Rosai. Ini aneh sih, ini aneh sih. Ada kesempatan lendor. Ora pa, ito mempos lo dan nga apa, weh. Iya, eh. Jago cok dah, nih. Eh, coba dong, lendor langsung ke. Iya. Lo ya? Jangan jalan dulu, deh. Wah, dingin aku. Dari dia. Iya, ngakingan norensi. Oh, mame de. Lawan sepa manuk lale. Tiang kolas ne, onen tambah. Ah, manuk lale, ho me gup semente de. Wakar gup tiga, onen tambah lima. Sama sampai 2026 saya boleh kilo ke dan baca kita. Gitu sampai, sampai. Masih berapa? Iya. Sama tetap, Pak, ini mau yang kasih duluan, yang sudah masuk. Mereka yang duluan makan. Sama tahu masyarakat Sui. Jadi sender lado belum gitu. Iya. Pas mau naik kamar tuh kan, nanti yang selalu. Ini selalu di kamar. Iya. Pas sudah paling di Itu ne, taku ngas ke beki kali ya. Anu kamar. Balakon di desa mau itu. Yo, ai nggitu ya, kesa anak weta, ai ho poli alena, manuk teing hang ise empo, ise ende, ise ema, wan koe etan tu'a ise pa'ang ble. Nggitu koe lalong bakok. Wali ngasang taung. Bilang ata dia one taung laun. Kuta coba kita taung 2025 ha ole sempo. Ai kuta etan langkah kana. Jadi ai ite keta tae dia leas kota beon ngasang langkah. Yo, si kita apa nanti, nanti kidami kuliah, Agus Sempo, aku ole nga saksi nami buku ta, tinghang sang Sempo, tiwang aku tentang baru. Rintu kemar pitu ni beho, valid lah ni. Bilang ke tadi ya kali pasti kena kepok te. Yo, ni rua pun siana. Mesengapan contoh anak kami onena. Pati ada jari tapi dah ngerti ya. Jadi ya, tu ya teko Sempo. Jadi sangget anak kelut. Ayah, abang kata siapa? Venas. Boleh main gitu. Masih tinggi, sehat. Etan ya langkah kau kena. Poli ya, cedar berskesas ka, jadi ya lise ya. Iya, ngerti. Ho tuak. Maria apa ya? Oh, kita. Lema katong pat e, lema inung. Tambah itu selesai. Stempel. Stempel. Eme a. Lewat isi piang gitu. Eme mai pa. Ise empo ngandak mang poli yun sigi ho. Iya. Anak banget tadi. Poli na minum. Tahu sekali. Oke, apa ini? Gitu. Oi, asa kita ha tu sewa nggitu. Ai si ho de ho ya di te cece ko de. Intan yang dah harum sekakku. Itu tuh ya minta malah tinggi. Oh, no. Yo. Yo, aya, hitu ya mang. Ko boa, poli le manuk, lalu cepa, manuk lale, benta dewa, ker bakar, tinghang kolang di aisea. Petari te, ende gami, lawang ise empo. Nggitu kole bo isea. Amang bela saja manitu awi ya sinang. Jadi ya, etan ya langkas, senget iya ale se. Empo, sini. Teriak mangkanang, kepok. Tilawan nenek. Amanda nenek. Yo. Singapkan ini ya. Ya, kurangnya kita sehat tentang 2014. Ini boleh namanya ya. Tahun 2005. Sehat. Kemudian kita pemang betul tidak sehat. Orang tiba. Ya, ini. Biar tinggi sehat, ya, sih. Aku bilang kayak kendeh mana. Ini tetap sehat sih, itu. Tidak ada sehat. Yo. Apa yang kami tengah-tengah kae, kata lo, buat neki. Sini ya. Yo, apa yang te. Iya le, boa. Lalu cepa. Yang kolang, penek lale benta dewa, ke apa? Nggitu kole bakok nangas tong manga hitu, kapu na tong baru. Sangge taung bidang dia di sempo, kapu di asa. Te, jadi ya, etan bo langkas, dian bo. Terus, iya, aku bangkat. Yo, dua. Ikan boleh mengaji, itu. Lima ya salah tombo. Kopi banyak sempole, kursi rumah. Nah, yang manga ke tiba tombo. Boleh. Pukul delapan, pukul delapan. Kayak kopi plastik te toko hitu ga. Yo, lewat panitia. Ayo, pamite tetap lai canggih, tetap celele ngone tambah kopi. Kalau me asi banget.